A thaobh politics, ged nach robh cus ùidh aige ann an luchd-politics, 's e nàiseantach a bh' ann? Uill, 's e, sgrìobh e Òran na Cloiche. Aha. Agus bha e cuideachd air an taobh chlì, saoilidh mi, bha e làidir a thaobh còraichean luchd-obrach. Bha. Bha. Tha cuimhn' agam treis a siud, bhiodh e a' tighinn dhachaigh agus am pàipear a bha seo aige na phòcaid. Agus 's e cuid aig an àm 's gur e Daily Worker a bh' ann agus nach robh còir aigesan a bhith ga leughadh idir agus bha sinne air clisgeadh. Bhithinn-sa a' dol a-mach na choinneamh, you know, nuair a bhiodh e a' tighinn dhachaigh. Bhithinn-sa a' dol a-mach na choinneamh agus chìthinn am pàipear a bha seo na phòcaid agus chanainn ris, "Ach a Dhia, tha e beag airson seo a leughadh, sin, bidh tusa sa phrìosan," ach a' tighinn dhachaigh. Thigeadh e dhachaigh is leughadh e o cheann gu ceann am pàipear. Ged tha mise gun chòta, gun mhòran leam bhith mun cuairt dhomh, ged tha tàirneach mo bhrògan nach fhaca air bòidheach le suathadh. Chan eil latha dham shaoghal anns a' cheàird tha mi suas ris, nach bi fianais aig daoine nach ann gun saothair a fhuair mi na thug mi a-steach. Seach luchd nan coilear 's nan còta, falbh le sròinean san adhar. Seach luchd nan carbadan uallach, a' ruith gu siùbhlach air rathad. No luchd nan teangannan fiara, gu innse bhreugan gun athadh, 's bha fear dhiubh an-dè air mo bheulaibh, le bogsa siabainn fo chasan 's e cruaidh chur às. Bha Dòmhnall Ruadh ealanta air naidheachd no tachartas sònraichte sam bith a thug buaidh air a thogail mar chuspair bàrdachd, eadar an e tachartas nàiseanta no ionadail a bh' ann. Dh'iarr am BBC air tuireadh a dhèanamh an dèidh an t-àm a bhàsaich Rìgh Seòras. Dh'iarr. Agus rinn e sin dhaibh, ach sgrìobh e cuideachd òran, saoilidh mi, tha cus nas làidire mu dheidhinn bàs an rìgh, agus òran aige math cumhachdach. O, o, dìde mi, 's teàrn mi an crualach. O, o, dìde mi, math leam fhìn, san àite bhith aoibhneach bidh mi inntinn fo ghruaim ann. O, o, dìde mi, 's teàrn mi an crualach. Chuala mi sgeulachd a' chruaidh, nuair a bha mi ag èisteachd, gun tuireadh san eaglais duaisean far a' chluasaig. O, o, dìde mi, 's teàrn mi an crualach. O, o, dìde mi, math leam fhìn, san àite bhith aoibhneach bidh mi inntinn fo ghruaim ann. O, o, dìde mi, 's teàrn mi an crualach. Sin mar a bha e dol. Saoilidh mise gur e òran uabhasach snog a tha sin, tha e air a sgrìobhadh mar gum biodh geamair a bhiodh a' falbh còmhla ris an rìgh, mar gum b' e, 's e, a' sealg, ach Aye, sin agad. ag ionndrainn an duine a bhiodh a' falbh còmhla ris a' sealg, ach Sin agad dìreach mar a bha e. Agus 's e òran brèagha a tha sin, agus tha e follaiseach gu robh spèis aige dhan rìgh.